Shvngbe kaq svng pàmvrà deni taq lúnshìlv́m bø̀ngtèrìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq dvtit tvlelv́m shv̀ngkà nø Saint Mary Major noqngø̀m tø̀ng nø wa we shv̀ngkà svng dvtit tvlelv́m íe. Roma myuq taq vl we Saint Mary Major noqngø̀m tø̀ng nø nø shvbín koqkv́m pè Sixtus shø̀m pè bvt AD 435 nøng taq Council of Ephesus mvcvt tø̀ng nø tiqlòng ku vrvng yà ngà we íe. We noqngø̀m tø̀ng nø taq ni shànshér we chø̀myo vjø̀ng Mari svng koqkv́m tiqmè ku shvgùn shvring we wàlv́m mvcvt dvkv́m yà ngà we gø íe. Yalòng nø Roma myuq taq angmè Mari kaq shvgùn shvring nø núngshì we nv̀mlat noqngø̀m tø̀ng nø í we rvt Major wa nø bø̀ng zíshì yà ngì we íe. Yesu angmè Mari ò dàlv́m nvmit gø̀mla svng tvnùng we ku Our Lady of Snow wa nø gø bø̀ng zíshì we íe. Shvngø̀mré mvshǿrì taq yv́ng lúnshì we nø Yohan wa tǿshì we làlì tiq pè svng angmè Mari í shø̀ngran zí yà ngà we taq ang dvpvt shvrà tiqshvrà taq noqngø̀m tø̀ng nø tiqlòng vrvng alv́m dvkv́m yà ngà wa nø yv́ng lúnshìe. We noqngø̀m tø̀ng nø vrvnglv́m shvrà taq dàlv́m dø í we shvngǿr vkǿn dvzv́r nø nvmit gø̀mla dvtan ráà we rvt shvbín koqkv́m pè Liberius bvt AD 352 nøng taq Esquiline Hill wa tǿò we shìgùng mvdv̀mø we noqngø̀m tø̀ng nø svng vrvng pv̀ng ráà we í nø mèpv̀ng kà AD 435 nøng shvbín koqkv́m pè Sixtus shø̀m pè bvt taq vrvng dvdv́ng nø shvmv́n dvgøng yà ngà. We noqngø̀m tø̀ng nø vdòng taq kangpe Yesu gv̀l yà ngà we rvtø̀ taq ang svng muq yà ngà we raq we svng gø rvdà we svng yv́ng lúnshìe. Shv̀ngkà taq shvnøng we shvngbe kaq svng oqà